بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Imannayn-nneɣ iɛzzan, agdud n tbadut tamaziɣt, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Azul fell-awen. Hayyaɣ daɣ didun ɣ usays ad nnun lli mi nga s wassaɣ Tifawt n wulawen. Isusem-iyi ad didun miggireɣ tiklit yaḍnin, i usntl bahra iẓiln, asntl n ass ad t igan tiwizi, lɛamal ljamaɛi. Ccɣel lli nskar s tamunt. Ad nsmaqel zwar igzzumen n usntl ad, ḍfurat-anɣ. Maftat msuckat? Awal msuckat, kuyan a ikf imikk, inna mu iẓḍar. Iga ṣṣalḥ lɛam, iɣ a gis tɛawann mddn. Mɛiwin kra igat yan gignɣ ɣaylli mi iẓḍar, ra nawi tugt n lajr. Walli t iskrn biɣayri llah, ur dars lajr ɣ ddunit ula ɣ lixrt. Mamnk a s ra nḥbib i mddn bac ad wrrin s lɛamal ljamɛawi, ad irin lxir ingratsn? Aytma d istma, imannayn-nneɣ iɛzzan, ma d yiwin lliɣ nẓli asntl ad n ɣassad lli igan lɛamal ljamaɛi, nɣd tiwizi, nɣd ccɣel lli nskar s tamunt, iwi-t-id lḥajt, acku nḥtajja i ccɣel lli ɣ ntmun, a ntɛawan ingratnɣ. Nẓra ɣ tisutin lli zrinin mddn ar salan lacɣal munn, ɣ luqt n tmgra, ɣ luqt n rrwa, ɣ imussutn, ɣ ilmuggarn lli skarnin ɣ timizar, ar tmunn mddn, ar tmɛiwin. Ukan lɛamal ad lli mi ttinin kni lɛamal ljamaɛi iga taɣawsa bahra iẓiln ifulkin, nttat ay tsittin, yaɛni, timizar s lguddam. Ar tent tsaqlay s iskfal lli bahra attuynin. Ɣikelli ɣ nsmuqqul ɣ ttarix n tmizar, ula ɣaylli ijran ɣ ddunit, ar nttafa lɛadad n lḥaḍarat tbnant f lɛamal ljamaɛi. Bimɛna, hann ur imkn, yaɛni, i bnadm waḥdut a iskr ccɣel waḥdut, ur imkn i ddwla waḥdut ɣ gr ddwal ad tskr ccɣel waḥdut, labud n umɛiwin, labud n lɛamal ljamaɛi. Iɣ nutti s lmujtamaɛ-nnɣ, swa kan ɣ lmudun-nnɣ nɣd iḍuran-nnɣ, a nttafa izd lɛamal ljamaɛi nttan a ifssin lɛadad n timukrisin. Ra nawi lmɛna, yat t-id-nawi ɣ ssira n nnabi صلى الله عليه وسلم. Nnabi صلى الله عليه وسلم, lliɣ ra ibnu ddwla d lumma, hajrn ṣṣaḥaba رضوان الله عليهم d nnabi صلى الله عليه وسلم mn Mkka s Lmadina. Lliɣ ra ibnu lmujtamaɛ ljdid, ibna-t f lɛamal ljamaɛi. Ismun lmuhajirin, ismun ayt Lmadina lli kan gan ayt Laws d Lxzraj, ismun-tn kullu gin yan, mɛiwin, bnun ddwla ljdid s lɛamal ljamaɛi, kra igat yan s ɣaylli mi iẓḍar. A nmatti ɣilad s lmchad n tmtil, bac a n gis nsfayda, nssn ma igan lmɛna n lɛamal ljamaɛi. Ḍfurat-anɣ. Ckun? Nkkin aya, Ssi Ḥusin. Azul, Ssi Ḥusin. Kulci bixir? Labas? La, la, ṣṣaḥt rah tslakt. Kulci bixir? Ssbɛat. Kcm-d ad tswt atay. Llah injik, uhu blac, llah irḥm lwalidin-nk, is ka ḥtajjaɣ ad dik sawlɣ. Iyyih. Ḥtajjaɣ-k, acku tassaɛt lli tɣuli dɣa ma s nṭru. Iɣ a srk sawlɣ, walakin nniɣ ḥaqqan, زربح شي شوية، زربح شوية. كاع ستيزلا ريحان لو حكرا الورق غير هاتي داشكو إلا داري ما سا سكرح. المهم، ما قال حال. كيف ولا كيعاون ربي. إس كا نعلق غ يان الإعلان غ أماس ن غينا. أولا را نقادا العمارة، تيتزري تستوكان، هاتي تخصا أد اس نعاود الصباغت. نرا د ناوي كرا ن الديكورات كلو، تنسى غ ماس تيستكفال. د كرا ن الطابلوات، هاتي نعلق خت نقول له. إيوا، إخ كي دياخ تدقات، إذا قام مسك لي شي معورت حضرتك، ناس أودي الحسين على حسابي. إنا تسكرم، نكي را اس يتكلف. ياك الحال. ما فتات مشوشكان. أوال مشوشكاد، كويان أد يكف ميك، إنا مو يزضار. أوا أيت الموبل هاتي كفان كلو يدقا. مزيان. وكان كلو أيت العمارة كفان غايلي دارسن يلان. كاين مشكل. زوج د المسائل اد هاتيد، عيرت ديما غير الجماعت. أينا يزوج كان يدي الحق ينو، عرفتي را اون ت فكح. الله يرحم الوالدين أ سي الحسين، هاتي سنح ما يلان. إس كا ريح أد تن كيح باش أد اك ينيح ما يلان، ما يلان. غاد الحال. ماناكو زغ غيلاد أد نسكر أنموقار اد، ماناكو را نميقير؟ غيلا كيين، إغ را د تزالت غ أماس ن تمزقيدا تيووتشي، سلي تن غ أماس ن دار سانديك، هاتي را قيس يلين. حتى نيت تمزقيدا هاتي تخصا تكرا كلو. يخصا أد نسغ أوس، يخصا أد نسوس يزربيان، يخصا أد ناوي ما س تن يسنقاين. هاتي إلا واد يوسكا ياد، إلا واد يضمن. وكان را غاكودان، وكان نسكر داغ الاجتماع، غينا نزر ما ف نتافق. المهم، هاتي را نميقير تيووتشي غينا، وكان غاكودان نجمع داغ تمزقيدا. المهم، غيلا، هاتي نساول ف العمارة. أوا صافي، مزيان، يفولكي. يجرت كا. الله يرحم الوالدين، زربح شوية، را سول سيقلح تاوريقت نعلق. حتى السانديكا د يفلا خ تيني غاس هيوريغن غير هاديك، دار سي الحسين هيوريغن. الله يرحم الوالدين، زيد خت نسوا سي الحسين. مرحبا بك، مرحبا بك. هاك غينا. مرحبا. هيا غنقصرك. أيتما د يستما، لي نزرا المشهد ن التمثيل، نفا ن قيس تيميتار بهرا يزين، سي الحسين، سي محمد، د يووت ن سي الحسين تيقاند أنير، ماغن كلو باش أد معيوين، أد سفالكين المدخل ن العمارة. وكان سي الداد نتان د وادجار نس، ماغن باش تازدوغت ان لي يقان تازدوغت يتيوشراكن، كرايقات يان يطاف تيقمي نس، ولكن شركن الباب، شركن الدروج، شركن أزور، كلو غايان يخصا أد معيوين باش أد تفولكي تودرت ن العمارة كلوت. تفولكي أولا لأن نقراتسن يد الله مع الجماعة، أشكاد أنمعاون عاونغ ك. وكان غايان كلو لي نزرا غ المشهد اد يخصا أت ناف غ تودرت نغ، تودرت بهرا يفولكين. نكني يحتاجا كرايقات يان قيقنغ يحتاجا وان ياضن. نتافق إلاد لوقت ن المناسبات، أس يلين مدن قراتنغ لي يحتاجان ما تن يتعاوان. إغ نماغ باش أد نسفولكي تودرت ن مدن ان لي مي يدروس الحال، نمعيوين كرايقات يان قيقنغ غايلي مي يزضار، هان را ن ناوي توقت ن لاجر. أيضا، العمل الجماعي نحتاجا ت غ لوقت لي غ تيلينت الأزمات. إغ تزير لوقت، إغ داري ور يلي، ور داري يلي، يلي دارك، نمون نسمون كلو غايلي، كلو دارنغ يلان، نبضو ت باش حتى كلو مدن أد اوين إميك إميك، هان غيكان أ يعدلن. سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أر يساوال ف الأشعريين. إن الأشعريين إذا أرملوا بالغزو وقل طعامهم بالمدينة جمعوا ما كان عندهم في إناء واحد، ثم اقتسموه بينهم بالسوية، فهم مني وأنا منهم. ما يقان المعنى ن الحديث؟ إن الأشعريين، ويد قان يات توجا مقورن، قان أيت اليمن. نتني أ غ يلا سيدنا أبو موسى الأشعري. إنا النبي صلى الله عليه وسلم: هان مدن اد إغ د يوي ربي ور يلي، إلي كرا ن أسكاس ور يلي أنزار، ور يلي، إلين البعض نسن يدروس اسن الحال، أر د تاوين كلوتن غايلي طافن، أر د سروسن غ يان المكان، ثم بضون ت قراتسن، أر يتاوي غوالي ور يطافن، ولا غوالي يطافن، كرايقات يان أر يتاوي ميك. إن الأشعريين إذا أرملوا بالغزو وقل طعامهم بالمدينة جمعوا، سمون غايلي دارسن يلان كلو، في إناء واحد، ثم اقتسموه بينهم بالسوية. أر د يتاوي غوالي يطافن، غوالي ور يطافن أر د يتاشكا حتى نتان. أر كلو تمون، بضون، أر يتاوي غوالي يطافن ولا غوالي ور يطافن. إنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: فهم مني وأنا منهم. أيضا، نتافا النبي صلى الله عليه وسلم غ غزوة الخندق. الغزوة يان لي غ د وشكان الأحزاب، أي المشركين ن قريش، ولا القبائل ن واعرابن لي ور ومنين س النبي صلى الله عليه وسلم، سمون الجيش لي يقان العدد نس 10000 مقاتل، ران أد هجمن ف المدينة. يستشر النبي صلى الله عليه وسلم الصحابة، ينا ياس سيدنا سلمان الفارسي أد نبنو الخندق. الخندق ان ور سين ياد لي واعرابن، ور سين ما يقان الخندق. سلمان الفارسي يقا قو إيران، فارس. إنا ياس هان نكني تيميزار نغ إغد يوشكا العدو ور اس نزضار، قوتن فلانغ، أر نسكار يان الخندق. ما تيقان؟ أر نغز، أر قازن أغراس لي س إكشم س المدينة. يعني الخندق زون زي يات الحفرة يدران باش أد ور زرين س المدينة. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يشغل قيس، يشغل النبي صلى الله عليه وسلم، يشغل الصحابة كلوتن، من يجي العمل لكل من الصحابة. النبي صلى الله عليه وسلم، د المهاجرين، د الأنصار. أر ترجازن، أر تدعون سيدي ربي سبحانه وتعالى، كين غير أر تحفرن الخندق أن، يجي ويور. العمل الجماعي يقا يات تغاوسا باهرة باهرة يفولكين، خصوصًا الوقت ن الحاجة، الوقت ن الزيار اللي غ تحتاجان مدن، متني التعاون. أنماتي غيلاد سنيت ن يمناين نغ يعزان ي تمازيرت نغ. تفرات انغ. العمل الجماعي سيدي هي التعاون نقراتسن. كا تين غايد يزرين التعاون، أر تمعاوان مدن. إبن سيوري اللي دار غادي في كاسيد هو معاون مدن. العمل الجمعوي يقا غير وانا يسمونن مدن، واخا مدن غيك تشتيتن شوية، أر تند يسمون العمل الجمعوي، أر نتمون، أر نتقا تاقمات. نكني غيكاد أ نيسان غايلي يزرين زمان. غ تويزي، غ تمقرا، غ تيوقا، غ وروا، غ وزوزر. ها أ نتعاون نقراتنغ. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. العمل الاجتماعي كرا يعدلن باش أد تلكمت الهدف بالسرعة. إغراسن كلشي، كلشي غايلي يقان الصالح العام، يقا أ قيس تعاون مدن. قيس الفوائد بزاف قوتنين، يخفاو الناس د وانا د كلشي. وكان السناك الفوائد ن العمل الجمعوي، هي أد تعاون مدن قراتسن. زوند المناطق الجبلية يدروس الإمكانيات. أر تعاون مدن قراتسن، إيقا الثقافة ن الإسلام. أيلي خصان تمازيرت كلو يقات العمل الجمعوي. غايان ن تويزي لله. وانا يسكرن كرا ن الأجر، هاتي يسكر لله. ليغ نزرا تينين ن أيت تمازيرت نغ، نوفان قيس مناو الأمور خصا أ فلاس نساول. خصا اللي يزوارن، منين نغ لي نان العمل الجماعي، العمل ن تسمونت، غيكاد، تاني كان العمل باهرة يفولكين أشكو يقا العمل مشترك، كرايقات يان أر يسوروي غ غايلي مي يزضار باش أنلكم النتيجة اللي نرا. أر تينين العمل كفريق. زون زي يات الفرقة. كرايقات يان أر يسكار الجهد نس. غايلي نرا نرات كلو ياغ. غايلي نقصد أت نحقق نقصد كلو ياغ. Walakin ar kullu nswurruy. Yaɛni kraygat yan ɣar ar iskar tawuri lli lazm a stt iskar. Rad awi yat tufawt. Ɣ ccɣul yad lli ar t nskar nkni ɣ tmazirt nḥaḍr as. Ɣ urwa. Ɣ uḍuwwar nnɣ ar d nttawi lɛruḍ. Nmun irgazn n uḍuwwar kullutn d ccabab. Illa ma d ittawin lɛruḍ, illa ma ittffin taffa lli s a mi ttinin taffa n flan nɣ tin flan nɣ tin flan, nffi tt inn ɣ unrar. Tumma baɛda dalika ar zuzzurn. Tumma baɛda dalika ar ttasin alim waḥdut, awin t inn luḥdin. Asin yaɛni tumẓin waḥdutnt. Ɣayad kullu ar t nskar tqriban simana nɣ d 4 yyam nɣ d 5 yyam. Ar ttmunn mddn, ar nṣbr, nfk lxaṭr ar kiɣ kullu tɛd lluqt. Wa han aswurri n tamunt as d illa gis lxir iggutn. Kadalik iɣarasn, lɛadat n iɣarasn izrin ɣir ttɛawn, ɣir s uswurri n tamunt. Ɣiklli s awn nniɣ, han nnabi ṣalla llahu ɛlih wa sallam d ṣṣaḥaba ɣ ɣzwat lxndq hati ijra yasn ɣikan. Ukan lɛamal lli mi nttini nkni lɛamal ljamaɛi iga taɣawsa bahra iẓiln ifulkin. Nttat a ysittin yaɛni timizar s lguddam. Labudd n ṣṣbr. Labudd n bnadm ad ur iḍuf ɣir agayyu nns, iḍuf lmṣlaḥa n tamunt. An mmatti ɣilad s isqsitn n imannayn nnɣ iɛzzan. Ɣik ur sul illi lxir nna. La ɣ gr tagmat, la ɣ gr ljamɛiyat, la ɣ gr tmazirt, la, subḥan allah. Ɣilad icqqa nit tasut ad mskina tɛawan ɣikka. Ttaqafa yan kli sul darnɣ tlla ɣ tmazirt, ad tɛawan mddn bzzaf ingratsn ɣ iɣarasn ula igran ula bḥal zi ɣ tndi tirggiwin lli sswan ɣ igran ula kulci lmasayil ann, sul tlla ttaqafa yan. Walli t iskrn biɣayr illah ur dars lajr ɣ ddunit ula ɣ lixrt. Aseqsi-nu iga-t ma igan lfawaid n lɛamal ljamaɛi d ma igan ladab n lɛamal ljamaɛi. Mara gis tstafd ɣ lɛamal ljamɛawi, gis littifaqiyat, gis kulci, gis lmṣlaḥa lɛamma. Aseqsi-nu iga-t ma igan lfawaid n lɛamal ljamɛawi. Riɣ ad seqsaɣ ccix. Mamk as ra nḥbbib i mddn bac ad wrrin s lɛamal ljamɛawi, ad irin lxir ingratsn. Ad nwrri s ɣilli izrin maci zund ɣa ɣad illan ɣik. Lliɣ nẓra, aytma d istma, isqsitn n ayt tmazirt nɣ, nufan gis sin isqsitn ad lli d uckan. Ar tsutuln f lfawaid n uswurri n tamunt d ladab. Yaɛni ladab n uswurri bac ad tḥqqeq lfayda-in. Lfawaid n uswurri n tamunt ḍhrnt. Tamunt, yaɛni ccɣl n tamunt, ar tḥqqeq lfayda i lfrd, walli igan waḥdut, tḥqqeq lfayda ḥtta i ljamaɛa. Lfrd ɣaylli mu ur iẓḍar ad t iskr waḥdut ar tin ittafa s lɛamal an n tamunt. Tamunt-an ḥtta nttat lfayda lli ttawi, afgan an lli igan waḥdut ar ikccm d ljamaɛa, ḥtta nttan iɣ t ḥtajjan ar ittɛawan. Ukan aswurri-an n tamunt ɣaylli izwarn, afgan an lli igan waḥdut ar asn tḥqqeq ɣaylli mu ur iẓḍar ad t iskr waḥdut ar t ilkm d ljamaɛa, ḥtta nttat ar tmun acku afgan an lli igan waḥdut ar didsn ikccm. Kullu nna t ḥtajjan nttan ar tin ttafan, ha yat. Tis snat ar tḥqqeq ḥtta lmṣlaḥa lli igan lmṣlaḥa lɛamma. Zund ɣilad iɣ nmɛawan nɣz yan wanu. Nmɛiwin kullu yaɣ anu yan ɣ lmuḍɛ, nɛawn t, nzayed ɣ wanu-an. Hati aman an lli llan ɣ wanu-an ar gitsn nstafad kullu, ayt lmuḍɛ, acku ar d imkn ad d tawi lwqt una n yan yaḍnin, tgmmaw yaḍnin ad naqsn. Idan ar ntḥqqaq lmṣlaḥa n ayt uḍwwar kullu, s ɣaylli mi ttinin lmṣlaḥa lɛamma. Amma ladab, ɣaylli izwarn ɣ ccɣl n tamunt nɣd aswurri n tamunt, ad gis yuqṣad bnadm udm n rbbi subḥanahu wataɛala. Ad gis ur yuqṣad ad irbḥ ɣ flan nɣd ad ixsr flan. Ad gis yuqṣad awwal mara, ad gis yuqṣad udm n rbbi subḥanahu wataɛala bac ad gis ibark rbbi subḥanahu wataɛala. Ha yat, tissnat ay yili lixlaṣ. Bnadm maci iɣ nnna a nswurri kullu yaɣ, illa ma iswurrin, illa ma iskkusn, illa ma icqqln, illa ma bzzayd itlɛab, bimɛna ad gis ur yili listiɣlal. Bimɛna ad ur ig willi istaɣllan lfuraṣ, bimɛna iɣlli ɣ gr mddn, taɣawsa nu ar ttackan ar ntɛawan, ɛawnni. Maci ɣ did snlli ɣ d ukan nkcm walakin ay yili lixlaṣ ɣ lɛamal. Idan kraṭt lmasayl. Awwalan ay yuqṣad udm n rbbi subḥanahu wataɛala. Tissnat ay yili lixlaṣ ɣ lɛamal. Tisskraṭ ay mmaɣ ad ur ig lɛamal an yaɛni ɣir lmṣlaḥa frḍiya, macc ay ig lmṣlaḥa ljamaɛa. A nmmatti ɣilad s iseqsitn n ayt lfacebook. Aseqsi izwarn ar ttinin ixṣṣa ad aɣ-tbaynt lahmiya n uswurri n tamunt f tḥqiq lmaṣaliḥ lɛamma. Hati nẓra t ukan zund iɣ qqazn una ɣilli ɣ ḥtajjan, lmuḍɛ ɣilli ɣ ḥtajjan aman. Ar tɛawan mddn, illa ma dd-yawin lflus, illa ma iqqazn, illa ma dd-ittawin ɣir lalat li s tḥfarn, li s talln akal. Aɣaras ḥtta nttan ar tɛawan mddn, illa ma ɣik li s nnna ar ntɛawan bac a nsmun lflus bac ad nawi sliɛt ad nawi. Ar tḍhar lqaḍiya n lmṣlaḥa lɛamma xuṣuṣan ɣ tazduɣt li igan lmuctaraka. Illa ma dd-tsawalt ɣilli ad ira ak ittili hansan dik, nttan illa fllas ad kullu iskr kulci. Iɣ as tnnit ackd a nmɛiwin kullu, iɣ acku ɣilli nsmun nsan dik ɣir bac ad nnqqi agns ɣ ddruj. Walakin brra iɣ ra t nsbaɣ nɣd iɣ ra nṣlaḥ ḍḍu nɣd iɣ ra nṣlaḥ ssansur, han labudda ad mɛiwin mddn. Ad ur ittini bnadm han nkkin aguns n tgmmi, brra n tgmmi han ddruj ula lbab n lɛimara hati tga lms'uliya nɣ kullu yaɣ. Aseqsi wis sin, lahmiya n uswurri n tamunt xuṣuṣan ɛnd lazamat, nnakabat, iɣ d-iwi rbbi tlla lazma, iɣ d-iwi rbbi llant lmṣayib. Zund ɣilad lwqt li ɣ ittili lqwt udfl, bbin lɛadad lmwaḍiɛ, ur a tn ilkkm walu. Ar ttackan mddn ar ttmun ar ttawin ar smun lḥwayj ar smun ihdumn ar smun ɣaylli ḥtajjan mddn ɣ lmakla ula ɣ tissi. Ar ttawin lxir an kullu s iḍuran li nn ibbi udfl. Han aɣ aswurri an li igan aswurri n tamunt xuṣuṣan ljmɛiyat lmujtamaɛ lmadani. Hati ar skarn yan lxir bahra iẓil, ukan nḍalb i rbbi subḥanahu wataɛala ad aɣ ihdu f ufulki. Iɛawn aɣ bac ad nskr afulki, ad aɣ ismaqqar rbbi ɣ tsaɛt ifulkin. Wassalamu ɛalaykum wraḥmatullahi taɛala wbarakatuh.